Jilanak kullakanak, sarant'askakiñän wakichäwimpi, jank'ak katuqt'añäni, jichhürux amtasiwa Día del Indio satän nayrja pachanakampi, kunapachatixa Germán Busch gobierno kän ukapachaxa, akaxa Día del Indio ukhamat uñt'atäxañapawa sasin. Pero ukampirusa jichhax uñt'atäxarakiwa, akax sañäni Día de la Revolución Agraria Productiva Comunitaria ukhamat. Ukatakiw ñamakisa jawillt'araktan hermano Juan Choque. Hermano Juan, kamisaki, arumt'asiñän, jumaw yatxat'atarakïtaw aksa taypit. Kamisaki. Aski jayp'ukïpana, kullaka Carla, jallallakïpana Radio San Gabriel ist'irinak. Jallallañakïpan sañän ukhamax. Hermano, jichhürux amtasiw 2 de agosto. Qhanañcht'añän mä k'itakisa. Ukhamawa, aka 2 de agosto, 1937, Día del Indio jall ukham uñt'ata. Jichhürkamawa nayataki, indio uka sutixa, jaki, qhipanakaxa mayjaru turkakipawayxapxi, ukhamarakiw phinq'asiwayxapxi. Kunatsa indio uka suti, kawkhatsa ukaxa juti. Khä coloniaje jall ukapachanapi historiarjamaxa. Españolanak, conquista jaqinaka purini, jiwas kawki achachilawichanakax jupanakaru uñjasinxa, jupanakax sapxiwa mä uywäkaspas, janis ajayunïkaspa ukhama. Chiqa uñjiwa jiwasan achachilawichanakasaxa, jupakam aruskipt'i, yaqhip pachax lart'asipxi, yaqhip pachax jachaqt'apxaraki, ukhamaraki ukatxa uka kuna uywirinaka sapxixa, ukanakas mayisipxaraki ukham. Ukat jupanakax ukhay p'arxtapxatañax. Estos tienen su espíritu, san. Y tienen también su Dios. In Deus, uka latín arun. In Deus, uka sañ muni latín arunxa, tiene Dios, o tiene espíritu, jall uka sañ muni. Entonces, jall ukataya ukhama castellanizado, indio ukhamaxa. Ukay nayra coloniajitpach uka sutimpi, walja maranakaya, walja patak maranakaya. Ukhama. Aruskistxaya 1500, ukat 1600, 1700, 1800, 1937, jall ukatxaya Boliviax, presidente utt'awayxay ukham kamachx ukat. Chay kunapachatix ukat turkasiwayxaraki qhipatxa presidentenaka, ukata 1952, ukat campesino boliviano, ukham sawayxapxi qhipanakanx, mayj sutinaka may may apnaqapxix, ¿no? Indígena, originario. Nayrapachani indio uka sutikïtaña. Kunapachatixa gobierno kataynä Germán Busch, jay uka ukham sutimpix uñt'awayxapxarakistux indionakaw sasin. Pero nayrja pachanakax hermano Juan, jumax qhanañcht'awaytawa, wali aymara jila kullakanakaxa, ñamakisa yanqhachatäpxatätay jiwasax aksa tuqinx patronanakaru manq'ayiri manq'as phayañataki, patronanakataki uywas awatiñataki, patronanakankaspas uraqix jall ukhamat uñt'atätayna, ¿janicha? Chiqpachansa ukhamätañawa, uywanaka, yapunaka lurarapiña patronanakatak haciendanaka utjataña. Hastapin haciendanakarux q'ipiñänaw juyranakasxa, ¿ya? Achuyatat wali. Chikatax jupatak, jay ukhama. Wali, uka t'aqhisita, kunxa. Nuwjat. Awichanaka arusipxiri uka tuqitxa. Meriendas apt'ataskchu, janiw meriendasiñatakpach utjitsu uywa awatiña, kun juqhupampanakana. Polleras pachparuw saqtaptaskirsi. Ukhaman. Ukhamaraki uka arado ukas apt'ata hasta walja kilómetros ukhanak saraña. Ukhama wali taqmatänaw si ukapachax. Ukhamaraki ukatxa pongo lurañäna si ukanxa anump chikaw punkun, uka patronpa punkun ikiñäna, anump chikaw manq'añäna. Ukhamanaka utjixa. Ukat, pero jichhürunakkam uka utjaskakiwa. Janiw ukax chiqa uka patrón, yapu, uywa uñjirïxitix. Jan ukax escuelanakanay ukhamax tukxarakix, ¿no? Kunjamatixa Fausto Reinaga, Tesis India uka libropan sixa, jichhürunakkam ukhamaski. Yatichirinakaw yaqhipanakaxa, escuelas seccionales ukanakan jilpacha, patronjama yampayasipxix. Juntas escolares o consejos educativos jupanakaxa, mä pongopäkaspas jall ukhama, ¿no? Wali kun tuqita, jisk'achata, taqikuna apsuta manq'añ umañasa, ukhama. Juntas escolarenakax sapxi, as yatichiritakixa apañaw, manq'ax phayaniñaw, ukatxa ñamakis kunatix, kunapachatix Día del Maestro, Día del Profesor, sistan uka urunakax ñamakchach uruchañap, ukax sañ munitix, patronanakäkaspas ukhamäkaspas ukhamayna, ¿janicha? Ukhama yaqhip chiqanx sintipxi, jichhakam ukhamakïskiwa. Ukhamakïski, ¿no? Kunatx ukhamach, pero mä costumbre ukhamakiw sarawayxapxi comunidadanakaxa, mä obligación jupanakkampi serviña ukarux educacionaw hasta ukham. Ukat aka ciudadanakan janiw ukhamäkarakitix, mayjäxarakikiwa. Juntas escolares ukanaka antes yatichirinakaruxa, uñakipix. Jinchut waytapxix. Jinchut waytapxix, wal kun phuqhaskit qhipt'anicha, kun chhaqhasicha, kunas ukanakxa. Kunjam yatichirïskis, machirit janich, jay ukhamatampi. Machirit patan jani, machañanaka jilaxa. Hasta juntukixa. Ukan walitixa anchhapachanxa, uka haciendat amtkasin, ukhamawa aka indio ukana sarnaqäwipa sañäni ukatxa. Ukampixa yaqhipanakax phinq'asipxi, indígena ukhamak. Chaka indígena ukaxa jan wali sutipïkwax, ¿no? Uka sañ muniwa, aka Europa tuqitxa uka sut apanipchixa, indigentes ukata utji. Indigentes. ¿Indigentes kunarakisti? Indigentes, janis amuyunïkaspa, janisa akaxa suma amuyunïkaspa, jay ukham sañaspat, kuna arunakax jakunisna. Jay ukhama, uka jani. Discapacitado, jay ukhamat. Jupapach yanaski ukanaks, ¿no? Jay ukanaksna. Anchaka alto patanakan utjasipxixa uka q'uleros, sapa pampa callenakak ikip, kuns manq'apxä, ukhamanis sum jariqasipkit. Kuns yatipkit, jay. Kuns yatipkit, ukham uka macharasip, uka indigentex. Jani ukham k'umar jaqïkitix ukatsa. Pata tuqinxa, jani jaqix ukham jakchitix utan, ni kun phuqhat sumaxa jakchix. Ukat jani indigente uka sutix wakt'kitix. Kikparakiya, maysa tuqitxa, campesino boliviano, mä pachaw ukhama, na, mä directorpi patan gesto, ¿no? Jallalla, Día del Indio está, ukham jichhürjam. Ukatsi, ¿cómo pues? No, estás mal, situ. Día del campesino boliviano, hijo, sasituxa. Ajá. Hijos, uka, sí. Ukatna. Hijo, hija, uka nayrax pachanakax ukham aru utjatayna, ¿janicha? Ukaxa maysa tuqit ukhama isk'achäwjamaraki. Isk'achañjam. Ukata ina wali, ukatxa, astawaytx, p'arxtawaytx, juk'amp arusiña. Yatxataña kunas campesino. Aka Europa tuqinxa campesino satawa. Khitinakatixa estadona, wali payllata, seguroni, hasta ukhama. Estadotak irnaqi. Pero aka jiwasar khitirak estado ukhama 10 centavos payllispat patanxa. Janiya. Antes subvencionar ukhama uka juyranakaxa. Ch'uqi subvenciontanay, jiwasay. Subvenciontanay. Gobiernoro. A ver, ch'uqi papa, ¿qawqhas kusti chanipax? 20 bolivian, 25. Ukhamakiya. Kunatakis uka qullqi akan walma katkatayasipxi taqi kun sanicha. A ver. Wali thithiñjamay, hermano. Ukhamaya, ch'amachaxa yapuchaña, uka phuqhaña, jathi apnaqaña, hasta kun thayjayasiñ lupimpis, hasta ukhamachaxa. Jani ukhakiñapäkit chanipax. Ukatxa, jani uka campesino ukax sutixa askïkitixa, mä insulso sisna ukhamay uka sutixa, antes indioxa askïkiski kunatixa, aka 500 jil maranakawa indio uka sutimpi uñt'ata. A nivel mundial. Akanxa jiwasa jay ukham saskstanxa, no, yo soy campesino, indígena, originario, ukham stan. Janiw, aka Europa uksanakar sarañaña, yaqha paisanakar chhä, uka paisanakanxa kikpaki, mira el indio había venido. Janiw siskistan, mira el boliviano, el peruano. Uka kuskakixa uñt'atächi. Mira el indio, sistani. Uka 500 jil maranaka uka sutimpiwa uñt'atätana. Y uka sutimpi janiw chhaqhaykistuti, mä qamasa arurakiwa uka indio uka sutix ukat. Jani phinq'asiñasäkitix uka sut apañatxa. Kunjamatix Fausto Reinaga ukansixa, indio uka sutimpiwa t'aqhisi ch'amch'irusuwayistu, indio uka sutimpirakiwa qhispiyasiñasaxa. Jall ukhamapax arsuwayi, entonces, jall uka sutitxa, jani phinq'asiñasäkitix. Ukat churnakanxa uka mayjt'ayapxarakipi, jani gobernantenakaxa ukham Día del Indio ukaxtix churnakan. Kun mayjaysxapxix. Yaqha sutimi churxamt'ataxi. Originario, campesino, ukham walja sut. Pero naya siristwa, utt'ayapxaspa mä suti, Día de las Naciones Originarias. Jay ukhamat. Janiw nacionat arusiñ munkit, wal axsarasipxi, janiw jupanakaru convienkiti. Taqipachpa, ¿no? Pueblo originariotan, ya no somos indios, churkuma arusippacha, qhipanaka jayulippachawan sum yatxatasin ukhamax, ¿no? Janiw ukapinïkitixa. Janiw mä qhipürun kun uñtapkitixa. Entonces, con naciones originarias jall ukar pursnaxa, askïspa uka nä anchita sawayirista. Ukhamaw, hermano. Ukat maysa tuqitxa, qhispiyasiraktan uraqinaka, nayrja patrona tiemponakan, patronanakax nayankiw uraqix, gobiernonkiw uraqix, uka kunkimpi mantanipxataynax, hermano. Uka, ukhamaya, Simón Bolívar jupaya mä decreto uka Trujillon apsuwayatäña, jall ukaruwa presidente Mariano Melgarejo, uka katxarusiwayasina, uka haciendanaka uñstarayi, uka alantapxi, uka subasta pública, ukham uka uraqinaka, ukat ukan haciendanak ukan utjayapxi, ukhar. Ukat ukampi ch'amch'iru sarapxi. Pero janiki taqi chiqanakäkirakitix, yaqhip chiqanxa sayt'asipxarakitäña, ukat jani mantayapkarakitäñatix uka haciendanaka. Yaqhipanaka alapxarakitayna janq'u kawallun, kamsapxaya. Ukham alapxarakitäña, jay ukhamay. Pero yaqhip jilpacharu mantantatäña, jasaki mantatäña uka patronanakax. Ukat jichhürunakkama ukanakanxa mayjt'awi utji, jani pachpäkiti kawkhantix patrona irnaqaykäna, jan patronax irnaqaykäna, uka jani pachpäkit jichhürunakan yatiyawinakax. Ukhamaw chiqansa. Wakisiw yatipxañanakasa historia taypi jilanaka kullakanaka, achachilanakasa, awichunakasaxa, tatara achachilas awichunakasax sum yatipxataynampi. Ukat inas yaqhipanakax hermano Juan jiskt'asipxarakstan. Ukhampinïpachant nayrast, janirakis achachil awichuxax ullasir qillqasirïkatayntixa. Pero habían sido más inteligentes. Wali ch'ikhinakapxataynaw achachil awichunakasax jiwa. Inas jan qillqt'asir, ullt'asir yatikchitänti, pero hermano Juan, anchita aka away sawuta akhan uñjasktanampi. Aka away sawutasti jilanak kullakanaka, jistanwa sawt'apxirïtayna. Pero aka saminaka, akax sañäni figuras ukanakasti, ukanakaw jilanak kullakanak uñañchayarakitayna. Ukanakaxa thakhin thakhinïtaynawa. Anchit nayapachas yatkaw kamsañch munchi uka thakhinakapaxwa, sañäni sutin sutinïtaynaw ukanakaxa. Pero habían sido más inteligentes, wali qamasani, wali ch'ikhinakataynawa achachil awichunakasaxa. Pero janisay ulliri qillqirïpanxa, ukatpï akat yawanaküta istanwa, inti jalsunki, wali yäqiri pachamamasaru, achachilanakasaru, wali ch'ikhinakapxatän, janiw envidia, janiwa egoísmo ukanakax utjkataynti. Kunapachatix colonialismo mantanki ukhatxa, ukhat anchitkamaw jiwasaxa envidiosos, egoístas ukhamatan, jiwasañak muntax, nayakiñ muntat, jay ukhamanakatan janicha hermano Juan. Chiqpachansa ukhamawa, anchit uka isk'a awayu, tariyu apnaqasktaxa. Jay ukapï qillqäwixa. Uka qillqäwixa. Nayra achachil awichanakasan. Jichha aka qillqäw letra jiwasanak uñtan ukaxa, kha coloniajit jutir jay ukäxi. Akanki ancha qillqatax, ukat yaqhipanakaxa aka jichhürunakanki educacionat aruskasin ukatxa, sapxixa analfabeto, ukham jiwas achachil awichanaka. Janiwa analfabeto ukan, antisa profesionales ukhaman, aka anchitka sawuwinxa, jisnaya mä profesional, licenciatura, maestría o doctorado ukhama. Kunatï yaqhipanaka wali suma aka Jesús de Machaca uksa tuqinxa awayunakapaxa, kun walja ch'inunakanichxa, kun suma saltananakaya, muspharkayaya. Wiskhallanaka, chawka, sapxi kun, ukax kun jach'a profesional académico sasiya. Kunat, kunatix anchita mä misti kawkïrinakatixa académico anchisa sañäni, abogacía tuqina, medicina, kun sociologiapansa licenciado kunatsa, ¿no? A ver, akar khitxatañän sawsa mä k'utuku aystansa. Jani yatkaniti. Jani kuns kamachin wilxaniti. Ukat entonces jupanakaxa analfabetoraki akatakixa. Entonces sapa mä cultura ukaya, kuna tuqinsa, nayrar sartäwipaxa utjixa, profesiones jay uka tuqit aruskasinxa. Entonces, janiw khuskhäkitix ukat. Yäqasiwiwa utjañapa, mistinakampi, ukhamaraki jiwaskasti, indio uka, ukaw faltistu, yäqasiwi, jiwaskam. Pero yäqasnan, yäqasiñäniti, ukay jiskt'äwixampi. Wali jach'aspa uksa tuqit arusiña jilanaka kullakanaka, wali yaqhip pachax lup'iñjam ukhamampi, nayas jiskt'asiyät. Pero si nuestros abuelos, abuelas no sabían leer, escribir, entonces, ¿cómo vivían? Pero ellos habían sido más inteligentes, juk'ampi ch'ikhinaka, mayaki irnaqt'apxatayna. Aka jupanakax comunitarismo, mayaki, mayakiw kunsa phuqt'apxirïtaynaxa. Kuna urunakas purintan ukkhax mayaki phuqt'apxirïtayna, ayninaka, ch'amjasiñanaka, jichhapachanakansti, kunapachatixa, akaxa, Colón, ukax purinkatayna aka español jaqixa Americaruxa, ukkhat jichhakamawa aymaranaka, qichwanaka chichi egoístas, envidiosos, jay ukhamaxaraktan. Hasta aka q'ara jaqinaka ukhamat apthapiwaystu, ukaru uñatatawayxaraktana, anchhitkamaxa ukhamatwa sarantaskaraktana. Janiw askïkit jilanaka kullakanaka, wakisiw turkxapxañanakasa saraktanampi, amuytatasipxañanakasa. Debe seguir con la misma cultura de años anteriores, sapxi. Tenemos que correlacionar. Estamos en la época de tecnología. Yaqhipanaka sapxampi, ukampixa, tecnologiampipas, nayra pachamampixa, sarantaskakiñasaw hermano Juan, janich. Chiqpachansa ukhamawa, ukatxa, uka jiwasan saräwinakasa, ukan janiwa armañäkiti, wakis ukanaka sartayañaraki, pachpa arusat qalltasina, akham aka luräwinaka jall ukakama. Hermano Juan, muchísimas gracias. Walikpin purt'aniwaytax, ukhamat arxayt'ir akxarunakan jawillt'asipkakimaw, juk'amp arst'añataki fechas históricas taypinakata, jumax ukhamat yatxatt'atäta, jawillt'asipkakimaw. Muchas gracias, hermano. Waliki, sintiw jallalla, saraksma kullaka Carla, akham aksa tuqiru jawst'ayatamata, askikïpanakaw, urunakanataki kusisiñawa, jichhüraniw kuna lupkayat, akar puriniñancha. Waliki, waliki, hermano. Sinti kusisiñawa, ukhamaraki taqi ist'irinakar sawayta, jallalla, waymuraraktu, aka provincia Omasuyos, Corpaputo uksa tuqiru, provincia Pacajes, Cantuyo uksa tuqiru, jallalla Día del Indio. Jallalla, sañäni, jallalla.